Hara nimanda kijar. Dughara budahgi nine kunni mula kiileni rdileguu narni nige kileya. Ne narni ailisigha guni luanna. Nijeer yerihgi kijeeda mulaasa njeenaani mula kiile qidaji yidina. Kundini warisa caihuada mudeghana. Darang furi beesani baidai urosina. Yerihgi tadaduni yiyuan tang rjela xisa rjeji gharigha shdan gua. Zhongyao siman mange guisa dulaji wuqina jida saini gua. Lihaihgini darang mulaasa kundi nar puxa giji yiixi guanlan gua. Kuu nine kun njeenaa da kundinaa sgildi shge gidang gua. Yiigualasa huina ha fumuyan kuriwa man kiileji guara yidaghana. Tingisa hanayiila ne narni hudu sgildinaa taiguxa. Kurisa shdehaan hanaghaguu hanasa nimbaa. Naa ne nar amaga kurixa naa? Nigeni bulai turadi puxaga bulainaa yiikila boghadilani mula hurighai xigu mara tura uroo xaa rdileghadiina. Nigeni bulainaa guakuda huanzi taidilani simanbahgi dongxinaa saihan arilghaji gui dila hujindi yiina. Nigeni beendi yiudilani nine kun njeenaa furi beenaa saihan arila adasa xijun bin tura xaa nar taighana. Darang beendi yiudilani xigu mara tura gharisan qisi luanna. Xijun nehgi ji nila zamaa giina. Ganhgi ji tigii ghajarsidi giji soguu duralana. Sodi ma nar kurighaguna. Naa ne nar kurisa nine kundi yaan tigii yiina? Narlasa mula kiile yidiguu, shaa ghariguu, xirgudiguu, tulighui yidiguu, rdeguu lii duralaguu tigiina. Yaoshi kiilera fumu kiqi tangni rdileghasa darang kunni boljaghaguu, kiile kuuguu, baasi turghaguu, kiilera darisa yidighaguu. Ne nar lurijogdu kurisa darang mulaasa jirge diulisa ghurdin diuliguu, kiileni darisa hghadaguu tigiini yidighana. Darang yang tigiilasa caihuada yidina. Yiyuandi janchalalasa simanbahgi nige tandilasa mula kiileni ghoor rogdini jujaan gi la sona. Darang nijeer kunni janchalajin rondini gidang gi tandila gharighana. Ne jighara jiu narlawa kunni maha gi rdileni hujagi gidang gi chulaa sona. Naa ne narni amaxja hanagii? Ne nar kuridi ma qi amagisa da lisga bii wari, hamburaguxa. Shdasa dundi soda kiile turagu rdilesan szu la szuhgi booniji boonidi ji urosiguu tuu. Tingisa bii narlaghajin ronni muladigha shdana. Dii nigeni saihangi rdeji beenaa bulaguxa. Shaa shge yii ha lagxiranaa kuiden szu gi norigha mangliisi dira haa shaahgi da saina. Nar nehgi huduni kurisa siman rdesa tigii malii hanagha shdan gua. Shdasa qi ji yiyuandi xi jiu pagha. Nandi paghajin jiu da luanna. Paghajin jiuni yama tiingi paghaguni, darang kidi udur paghaguni simanba tada sgha. Gan amaxja kilesa amaxja changlaji hanagha. Nijeer simanba jiu siman daldiji rjana. Jiu paghaguu nirihang yiixi muden gua. Dan zhun gan qimu tangyao siman ghuji dulaji rdeghasa bu mulaasa zuoyong qiguguni mulawa, darang hudu udana. Qi hanshi yang yiyuandi xi xiyi siman tii rjejin simanbahgini tadani rjela xi. Zhongyi simanbahgi yaan nar kurisa da ganhgi turang qimu kileji qimu jiilaguni luanna, kilesa cu bii rde, lazini jiila, maha bii rde. Bii rdesa nehgi yiixi dusirang gua. Qi mulaa, qimu nar kurija. Naa narni hanaghasa xan qini beendi kuji yiiguu gulaguna. Qi tarighunni yii rdeghaguna, tuusidiini yii rdeghaguna, funiridiini zamaani lii rdeghaguna. Qini bee kijeeni kujilegii? Qini nar kijeeni hanagii? Amaxja kilesa da nijeer narra darang nijeer zamaani jiilaguxa. Jixaraji kilesa suulizi rdilesa, Qidarla ha dannangyan kurisa, qi ndigeni jiila shdasa nimbaa. Nine kunni mula kiile rdilesa ali sghuudunda kiileni nijeer hanaguxa. Rdile mula kiilera gida chulasa, ne rdii gidani jiuni paghasa buragha adasa, dii puxa ne gida darang nigudur nigudur shgedasa, shoushu zuu xi ne rdii gidani awuguxa. Dii nigeni rdii gida lurijogda qiuriidasa, qi malii kiileni neeji rdiini gida ghadaji urosighaguu gulaguna. Yii urosighasa ma tamen gi rdiini gidada qini kiilera luanla sosa. ནི་ཐི་གི་ལ་ས་རི་དི་དུ་ད་རང་སི་ཅུན་པིན་དུ་ནི་ས་པ་མི་ལ་ནི་ལ་ག་ཅིན་དང་ཤི་གི་ཁི་ལེ་ར་གུ་ཆི་སི་ཤ་ད་ཙི་ལ་གི་མམ་པེ་ཨན་ཇི་དུ་ཁུར་ན། དུ་ཐི་གི་ལུ་གུ་ནི་ལོན་ད་ས་ཁུ་ནི་ཨ་མན་ད་ཁི་ལེ་གུ་ན། ཧ་ར་སིན་ད་ཁ་ཆར། དུ་ར་བུ་ད་ཁི་སུ་ནར་ནི་ནི་ག་ཁི་ལེ་ཡ། ཅི་ད་ལ་ཤིམ་པིན་གི་ན། ཤམ་བུ་ད་ཁི་ལིན་ཆིག་ཅུན་ཧོར་གི་ནར་ལ་ག་ས་སུ་ནར་ནི་ཧ་ན་ཡ་དི་ནི་ག་ཁི་ལེ་ཡ། སུ་མུ་ནར་ག། མ་ཝ་ལ་ཁི་ལེ་ས། ཁུ་མི་ཤི་ག་ར་ཨ་ད་ཅི་ནར་ག། ཧ་ན་མུ་ལ་ས་ཁུ་མུ་ད་སུ་ཁུ་རི་ས། ཅི་ཤ་མོ་ཧ་ན་ཉ་ཁུ་ནི་རི་ཅ་ཨ་ད་གུ་ཏི་ཁི་ལོག་གི་ན། དེ་ཕྱི་ག་ཤ་མོ་ཡང་ག་ལ་ཚུ་ལ་ས་ཏི་ཁི། ཧ་གང་གི་ཁུ་མུ་ལ་ས་སུ་ནར་ཅང་ནི་ནས་ཁུ་འདུ་ཁུ་ཤི་ན། ནས་ཚུ་ལ་ཅ་དེ་ཏེ་ཁུ་འདུ་ད་ཡ་ཁུ་ཤི་ན། ནས་སུ་ནར་ནི་དོ་ཙི་ནི་ཡ་ནར་བ། ཨ་མ་ཞིག་ཁུ་ཤི་ན། བུ་ད་ཁི་དུ་ར་འདི་ཤི་ཏི་ནི་ག་ཁི་ལེ་ཡ། སུ་ནི་གུ་ར་ནར་ལ་སལ་དན་ན་མི་ལ་ཏི་ཁི་ནུ་དུ་ལ་ཡིས་ཀ་ཅིན་ཧོར་གི་ནི་དེ་ལ་ར་ནར་ལ་ག་ས་ནར་ག་བ། ནས་སམ་པ་ཧོར་གི་ནི་ལོག་ཉིན་ནི་ཞེ་ས་ཤོ་མོ་མི་ལ་ཤ་ཀ་ཕི་ཅོ་ཐ་ཤ་ཀ་ག། ཧ་གང་གི་ཁི་ཏི་ཧོར་གི་ལ་ཧན་ལ་དི་དུར་ཐི་གི་ན། སུ་ནི་ཁུ་ར་ཅིམ་མི་ལ་ཧོར་གི་ཧོར་སམ་པ་ཡིན་ན། ནི་ར་ཉིན་ནི་ལིན་ཆིག་ཅུན་ད་མི་དུ་ཤི་དུ་ད་ན། བུ་ད་ཁི་ནི་འདི་རི་ཧ་གང་གི་ལིན་པིན་སུ་ནར་ཁུ་ཤི་ན། ཏི་ཁིང་ཁ་པུན་དི་རི་ནི་ལིན་ཆིག་ཅུན་ཧོར་གི་ནར་ལ་ག་ས་སུ་ནར་མི་ཤ་ཅིག་ཁི་ལེ་ཡ། ལིན་པིན་ཧོར་གི་ནར་ལ་ག་ས་སུ་ནར་ཁུ་ཤི་ས། ཧོར་གི་ནི་ཁུ་ནི་ཤི་གུ་མ་ར་ནི་ཐུ་ར་ནི་ནི་ཀ་ཚང་མི་ཧ་ར་ར་ཤ་གུ། ཀན་ཅིན་དི་རི་དུ་ན་ཐི་གི་ལོ་ཁུ་ནི་མི་ཧ་ནི་ཨ་ལ་ན། ཤི་གུ་མ་ར་དུ་དོ་དི་མི་ཧ་ད་ཐེ་ཧ་ད་གུ་མི་ཧ་ཁི་ནི་ཐུ་རང་གུ་ནི་ཀ་ཚང་མི་ཧ་ནི་ཧྥུ་ཧ་ས་ཧྥུ་ཧ་ས་ཏི་ཁིང་གི་ལ་ཧ་དི་གུ་རི་དི་ཧ་རི་ན། ཤི་གུ་མ་ར་དུ་དོ་ཧེ་དི་གུ། ཁུན་ཀུ་དུལ་ད་ནོ། ཤི་སི་ཤི་གུ་སུ་དི་ནོ་ཡི་ད་ཧ་ན། སུ་ནར་ཁུ་ནོ་ཤི་གུ་མ་ར་ས་བ་ལ་ཀ་ནི་ཀ་ནི་ཀ་ད་ན་དེ་ལ་ན། ཧོར་ཁུ་ན་ཧ་འདི་ཆ་གུ། ནི་ཀ་ཏི་ན་ནི་ཀ་ཏི་ན་སུ་ན་རི་ས་ཐང་ག་ཁུ་འདི་དེ་ལ་ཀ་ཏི་ན། བུ་ཏང་ན་ན་འདི་རི་གུ་ཁུན་སུ་ན་ཨ་མག་ཤི་ཁུར་ནི་གུ་ན་མི་ཏང་ག། ཧུ་ཆ་ལ་ཏི་ན། ན་ན་ནི་ཀ་ནི་ཀ་ཏི་ན་དེ་ལ་ཅི་གུ་གུ་ནོ་སུ་ན་སུ་གུ་ནོ་ལོ་ན། སུ་ན་ཁུར་གུ་ཁུ་འདི་ཡ་ན་ཐ་གུ་མི་ཏེ་ཀ་ན། འོ་ལ་ཧ་འདི་ཆ་ལ་གུ། ནི་ཀ་ཏི་ན་སུ་ན་རི་བ་ཡང་ཐན་ནི་ཀ་འདི་དེ་ལ་གུ་གུ། ཉེ་གུ་ར་འདོ། དུ་ལོང་དུར་ནོ་ཧི་ན་ཧ་དེ་ལ་གུ་སན་ཐན་ག་ཁུ་འདི་ཁུ་ཤ་ན་ཐོ་ར་ཧ་ན། ཤི་གུ་མ་ར་ན་རི་དི་ལེ་ཏི་ན། ཐ་དུ་གུ་མ་ར་ན་ཧྥ་ལང་གི་དར་ས་ཚིག་ས་ཧུ་ཏི་ཡི་ཏི་ཧ་ན། ཤི་སི་ཤི་དི་ར་ནོ་ཡི་ཏི་ཧ་ན། ཤི་སི་རུ་སི་ཅི་ཧ་ཏ་ཅི་རི་དི་ར་ནོ། ཀོ་སྟོན་ཧོ་ཡ་བ། ཤི་སི་ཤི་ཅི་ར་མན་དི་ནོ། ཤན་ཏོ་དུ་གུང་རི་དི་རུ་སུམ། ཤི་གུ་མ་ར་ཧ་ཏ་སྐི་རི་ཧ་ཅི་ཡི་ཏི་ཧ་གུ་ཅོ། རི་ཅ་ས་ཤི་གུ་མ་ར་ཧ་ཏ་ཧྥ་ལང་གི་ཧི་ཏ་སུམ། ཁན་ཏ་ས་ཡི་ཏི་ཧ་མ། ཞི་ཅིན་ཤར་ཨ་མ་འདི་དར་ས་དེ་རང་རུ་སི་ཅིན་རི་དེ་ཡི་གུ་ཐོ། ནི་ཀི་ཅི་ཁུན་ཏན་ནི་ཧ་ཞི་གུ་མ་ར་ནི་ཐུ་ར་ནི་རི་དེ་ཡི་གུ་ཐོ། སོ་ནར་ཁུར་ཅི་ནི་ཀི་ཅི་དར་ས་དེ་ཕི་ཅི་ཧ་ས་ཧང་གི་ཧ་ན་ཧ་ཤི་ད་ཅི་གུ་གུ་ཀུན་ཁ་མན་ཤིན་ད་ཧྥ་ར་ཏི་ན། དེ་ད་རང་ཡི་གོ་ལ་གུན་ཁ་ཞི་གུ་མ་ར་ཐུ་ར་ནི་ནི་ཁུ་ནི་པི་ལི་རུ་གུ་ཅིན་ཨ་ལི་སམ་པ་དང་ཤི་རིན་ད་རི་དེ་སུ་བ་ཧི་ད་ཧ་ཏི་ན། ཞི་གུ་མ་ར་ག་ད་གི་ད་མང་གི་ཧ་རི་རམ། ཐེ་གི་ད་ཁི་ནི་ཧ་རི་ན་དར་ས་ཅང་ཇིར་གི་ཧ་དང་ན་དེ་རང་ཡི་ད་གུ་ཐོ། ཧ་ནེ་ཡི་ལ་ནི་དུར་བུ་ད་གི་དེ་རི་ཁུ་ཡ་མ་ལང་དེ་བུ་ད་གི་སི་ད་སི་ཀེ། ཧ་ནེ་ལ་སི་ནི་ས། ནི་དུར་བུ་ད་གི་ཆུ་དུར་ན་ཇི་ལ་ཧ་སི་མན་བི་ལི་ནི་ཧ་ནེ་ལ་དེ་ཡང་གུ་ལི་ཡ། བུ་ད་གི་མི་ཤང་གུ་སི་ད་སུ་ན་ནི་གུ་ལི་ཡ། ན་ནི་སུ་ན་ནི་བི་གུ་ན་ཨ་མ་ཤམ་དེ་གི། ནི་ས་པ་ན་སྤ་རུ་གུ། ན་ན་ཁ་ལ་པ་ཧ་ལ་གུ་ཆི་ཐན་ད་ས་ག་ཧི་ན་སྟ་གུ་ར་ཁུ་ན་ཧན་ལ་དི་ཆལ་དུ་གུ། ཆ་ཅི་ས་མ་སུ་ནར་ནུམ་བི་གུ་ནུ་ཧུ་ཏང་གི་ཡིན་ལ་པང་ཅན་དེ་ལ་ས་ནུ་མ་བ། ཞི་གུ་མ་ར་ཨ་མ་ས་རི་དེ་ནི་གི་ཅ་བོ་ཧ་ར་ཧ་ཤར་གི་ར་ཐི་བ་ཤར་བི་ཅི་དུ་ར་ཤ་ཀ་དི་ཧ་རི་ཅ་ས་ཧ་ར་གི་ནུ་སྐ་ས་མ་སུ་ནར་བོ་ཤ་ནུ་མ་བ། དེ་ནི་ག་ཧ་ཉ་བ་ཅི་ག་ར་ས་རི་དེ་ནི་ཁི་ཏིག་ཏུ་ར་ས་བང་གི་ར་གི་བ་དི་ཅི་ཅི་ཤ་ཀ་དི་ཧ། སི་ཁུང་གི་ཁུར་ཀུ་ནི་ཀ་རི་ཅ་ས་ཧ་ར་གི་ཤ་ཀ་དི་སུ་ཅི་ས་མ་སུ་ནར་ནུམ་བི་གུ་ར་ཁི་ལ་ཅི་ཀ་ཤ་ཏ་ན། བ་ཙ་ཤ་ཀ་ཞོན་ཐོང་ནི་ས་པ་ན་རི་དེ་ཁུན་རུ་གུ་ནུ་ལོ་ན། རུ་གུ་ཀན་ཅི་ཁི་ལེ་གུ་ནུ་ཀ་ནུ་ཧྥི་རིམ་པེ་ཡིན་དི་ནུ་ཡི་ཏི་ཧ་ནུ་རི་ཅེ་རུ་སུ་ནུ་ཤི་ས་མ་ཏ་གུ་ལ། Smanba durijinsa maladini tailighaa nige rjesa, xiigu mara ghadani kidi fulaan gila sauja. Dii nige sghasa, te kun huinashda gura kunla ntiraajii ma, dii bu xalashdana. Xanweijing duraa han rjegu mur gulaguna. Ne nar tigihan rje gharighajin gua, nar tigihan pasa hanagundu yama lusa gua. Ne nar kursa amahgi hanaghagi? Suu nar kursani mudedigu, dii warishdan qingmeisu jiuni pagha. Qingmeisu ne samba sman ne narshdi saina. Nijeer kundu tanghu qingmeisu guominla pagha adasa ma, sihuansu smandi raljidi. Nige xingqi tigiinge jiu paghaagu yang guiji yiyuandu xaa sandu nige jianchala, huarighaini dii yiina nu gua. Jiu paghaji hanaghagu sudini liangkuzilana rjeguldu. Amahgisa sangu mudesa liangkuzilana nige nigedina diilagha xja. Ghuilani huarighaini diila sauja. Nigeni rjeghaa, dii nigeni hgala giisa, huina ha ter nigedina yang diilaghaguna. Ningisa jiu paghaji arang hanaghana. Ne narni budahgini kileguni mughsani rjesa, ayildihan kunhgisa jangla nige nigedina nar bii diilaghaldi. Ayildihan hana ne sambani mudegu gua, mulasa nardi gua bai. Tingiji njeena yirisa gura darang gura kunni beerihgila handilaldina. Ne dii jiu duilang gua. Arang hanhan nimba. 20darhgi qar. Duraa budahgi meidu huarighai narlaghasan suu narni nige kileya. Meidu huarighaini logni ma shdur shdur qighaan. Urjushdini qisi turaa sauja. Ne huarighaini yang kunhgi handiladi qaalda nige nigedina diilasan nar wa. Mongghulla suu nar giji daudana. Ghuila qaalda nigedina ne suu huarighai yiisa, te nigedu diilaghana. Diilaghagu 10du 90 udurni xiigu marara hong mulaa geda pusiraana. Dulundu nige sara xiluudini mulaa geda yang buraa xina. Sihangi hanaa xidajiguni gui ha, mulaa gedahgi buraa wa jarim saradu 6 sara dagu yang man beye anjida gharji rana. 4 fandu 20 fanni huina nar yang fanbaladina. Fanbalasa man beye anjida ne narlagha, gura nar kurghaadina. Jirga shdazida qisi shdazini narlaguni cihua da kundindina. Ama ha amandina dahgi kilena. Ne nar kursa kundi amahgiji nantagu mudeghana? Ghuila handiladi qaalda narni diilaghaa 10du 90 udur dagu kun kuxa kundi nar tii ghuana. Xiigu marani ghada turaa, ghuanjisi amandi, huxira, kugu tulighuindi fulaan tughuridi geda gharji rana. Tenni darisa yidaguni gua. Geda muguluu wa. Turashdini nige limzi yiina. Qireedini sajiraa sauna. Ne sudini gedangini shdulji baughaa xanweijing duraa rjesa huarighaini sgana. Ne gedahgi buraa xa jarim saradi 6 sara lugu beyera, ghar kuari, xiigu mara ghada, ghuanjisi amandi, huxira yang tixinghan tigii geda gharina. Geda nexirni duraa jang giji naaji kunsa yidahan gua. Ne suu nar kursani amahgi mudegi? Ne samba nar shbanu, xiigu marada ghar kuarini geda gharija. Gura kunla handiladi qaaldaja. Nar diilasan tigii kama yiina. Dii nige ha man beyeragu gedani rjesa narni rje gharighashdana. Ne suu nar nimbiiguna. Ne nar kursa amahgi hanaghagi? Ne narni mudedigu mali jiu paghaji hanaghaguxa. Paghajin smanni muxi kilesan shdar qingmeisu jiu ha luguna. Niudur malang sura paghajin jiu da rdejin smanni hu yiina. Kuiniini kudu shge wa. Ayil lugu kukunhgi narni hanagha dulani pasa sergaa rguni luanna. 21darhgi qar. Duraa budahgi nine kun beyendi yiugunira yidajin narni hanaladi nige kileya. Ne narni Qidarla tongjing giji daudana. ནི་ཉེ་ཁུ་ནི་པེན་ཏི་ནི་ཡུ་གུན་ས་མི་ཤི་ཧུ་ཡིན་ན་ཏི་ཕི་ཅི་ཡུ་ཏ་ལ་ནི་ཁི་ལ་ཡི་ཏ་ས། ནི་རུ་ཁ་ལ་ས། མ་ལ་ཁི་ལ་དུག་ར་ཅི་ཏ་ཅི་ཡི་དོ་ལ་སྐ་བ་ར་ཏ་ས། ཉེ་སམ་པ་ནི་པེན་ཏི་ཡུ་ས་ཡི་ཏ་ག་ཅིན་ནར་ནི་ནར་ཀི་བ། པེན་ཏི་ཡུ་གུ་ནི་སུ་ཏི་ནི་པི་ལི་ནི་ཐེ་ནི་ཡི་ཤི་ཏ་ཆི་རག་ཏ་ཅི་ཧུ་ར་བ་ཡི་ཏ་ག་སན་ཤོ་ན། ཉེ་ནར་ཁུར་གུ་ཁུན་ཏི་ཡ་ན་ཐག་མི་ཏི་ག་ན། ནི་ཅེ་ཁུན་པེན་ཏི་ནི་ཡུ་གུན་ས་མི་ཤི། ཁི་ཏི་ཀྲུན་ཐིག་ས་ཁུ་ཤ་ཁི་ར་ནི་ཅི་ཏ་ནི་གུ་ཏི་ཁི་ཡི་ཏ་ག་ན། ཐྲོན་རི་སན་ཐེ་ཏུར་ནི་ཡི་ཏ་གུ་ནི་ཙུའི་ཀྲན་ཤོ། ཡི་ཏ་ག་གུ་སུ་རི་ས་གུ་ནི་སལ་ད་ག་ཁི་ཏི་ཀྲུན་ཐིག་དོ་ཀོ་རན་ཀྲུན་ཐིག་ཏུར་ཀོ་རན་ཏུར་ལ་ན། ཡི་ཏ་ཀྲན་ཤ་ཏ་ཏི་ཁི་ས་ཁུན་པེ་ཁི་སྟང་ག། ཁང་གི་མ་ལ་ཁི་ལ་ནོ་ཐི་ནི་ཡི་ཏ་ན། ནི་ཅེ་ཁུ་ནི་ནེ་ཡི་ཏ་ལ་ནོ་ནུ་རི་ཤི་ཧེ་རི་ནི་ཅི་ཅི་ཏ་ཅི་ཡི་ཏ་གུན་ཏ་ཡིན་ན། ནི་ཅེ་ཁུ་ནི་ཐོལ་ཝེ་ནི་ཤི་ཁུ་གུ། ཤི་ཡ་ནི་པ་ནི་ཏུ་གུ་ཁུ་ནི་སི་ཧ་ཤི་གུ། ཉིག་ཤི་ནི་ཧང་གི་ལ་ཤི་གུན་ཏ་ཡིན་ན། ད་ཉེ་ནར་ཁུར་ས་ཨ་མ་ཅི་ཧ་ན་གི། ཁི་ལ་ཡི་ཏུ་གུ་ཧ་ལང་ཆུ་གོ་ནོ་སུ་ཏེ་ཏེ་ཙིང་ར་གྲོང་ལ་མ་ལ་ཁི་ལ་ར་ད་ར་གི་ད། ཧ་ལང་ཡི་གོ་ཡི་ཏུ་གུ་ནི་གི་ཅི་སླ་ཏམ། ཨ་ལོ་ཁི་ད་རུ་གུ་ཡི་ཏི་ན་གུ་ཡི་ཏ་ག་ཅན་སི་མ་མང་གི་ད་རི་ཏེ་ག། ཏི་ཕི་ཅི་རང་ཏ་རང་ཁི་ཏི་སམ་པ་སི་མ་ནི་རི་ཏེ་ཅི་ཡི་ཏུ་གུ་ནི་ཧ་ན་གུ་ནོ་གི་ཅི་ཁི་ལེ་ཅ་ཅི་ད། པུར་ཇེ་ས་ཧ་ན་ཅི་ག་ཏི་ཁི་ལེ་ས་ཧོར་སམ་པ་ཧྥར་ནི་མི་ཏེ་བ་ཐིང་ཤིན་ཇི་ལ་ས་ལུ་གུ་ན། 12 ཏ་ཁི་ཆར། དུག་ར་པུ་ཏ་ཁི་ནི་ཉེ་ཁུན་ཏི་ན་སི་ཧར་གུ་ཁུར་ཅི་ན་ནི་ནི་ག་ཁི་ལེ་ཡ། ཉེ་ན་ནི་ཅི་ཏ་ལ་ཧ་ 更年期综合征 ཤི་ཏུ་ཏ་ན། ནི་ཉེ་ཁུ་ཁི་ 45 དོ་ 55 ན་སི་རུ་གུ་པེན་ཏི་ཡུ་ཅི་ནོ་བྲ་ཏ་ན། ཉེ་སུ་ཏུ་ནི་ཉེ་ཁུ་ཁི་ནོ་པེ་ར་ནོ་ཅི་ན་འདི་ཡི་ཅིན་ཅི་སུ་དང་ཤི་ཁི་ནོ་ན་སི་འདི་ཁུར་གུ་ཏི་སང་གོ། ཉེ་དང་ཤི་ཆུང་ད་དུ་གུ་ཏི། ཏི་ཕྱི་ཁ་བྲག་གུ་ནི་ཉེ་ཁུན་ཏུ་ནར་གི་ནི་མེ་ཁོ་ན། ཉེ་ནར་ནི་ཁུར་ཏུ་གུ་ཁུན་ཁི་མུ་ལ་ས་ཉེ་ཁུན་མི་ཛ་ཛ་དུ་དུས་ལང་གོ། ཕི་ཞི་ནི་མུ་ན་མགོ་ནི་མུ་ན་མ་ས་གུ་ལ་སལ་དང་གོ། ཉེ་ནར་ཁུར་གུ་ཡ་མ་ཨ་མ་ཀི་ན་ཐག་མི་དེ་ག་ན། ནི་ཇེ་ཁུན་ཏུ་ཉེ་ནར་ཧ་རང་ཁི་ཏུ་ཕན་ཅ་ནར་ལ་ཁ་ན། ཧ་ཀང་གི་ཁུན་ཧོར་ཏོ་ཐང་ཕང་ཁ་བྲ་ཤི་ན། ཉེ་ནར་ཁུར་གུ་ཤི་ཀ་ཡི་ཁ་ནར་པ་ཏུ་ཁུན་ནི་སི་ཀར་གུ་ཐོལ་གུ་ནི་ཁ་ལ་གུ་ཉུ་ནི་ཕླང་གི་ལི་ཤི་ན། ཕི་ཤི་ནི་དུས་ལང་གོ་ཅང་ཅིང་ཁ་ལ་གུ་གུ་ར་ཁུན་ལ་ཁ་ལ་ལ་གུ། ཅི་ན་ན་གོ་ལ་སྟང་གོ། ཏིན་གི་ཅི་ན་སི་ཀར་ས་ཤི་གུ་མ་ར་ནི་ཧུ་བ་ཤི་ན། ཧུ་སིང་གི་ཏ་རང་ཡི་ཏ་ག་སུ་ན། ཤི་ཅིང་ཤ་ནི་ཧུ་ཀ་སྟ་མི་ཁ་ནི་སི་ལ་ཏ་ཏ་ན་ཤི་སི་ན་གུ་ལ་སྟང་གོ། མན་པེ་ནི་མི་ཁ་ཨ་ར་སི་ནི་ཧུ་སིང་ཏ་ས་ཁི་ཤི་ཏ་ཧུ་ཏུ་ཇུ་ག་སུ་ན། ཧ་ནེ་ལ་ཉིག་ཏུར་ཅིག་ཏུར་ཁུ་རི་ཡ་མ་ལང་པོ་ཏ་ཁི་སི་ཏ་སི་ཀེ་ཡ། ཧ་ར་ནི་མ་ཝང་ལ་ཐག་སིང་ས། ཀེ་ཅ་ན་ཏ་ལོ་སུན་སིན་དུ་སེར་གུ་ཅུ། བུ་ཏང་ལ་མང་གོ་ཁུན་ཏུ་ཏེ་སི་རི་སི་མེ་བི་ལེ་ནི་གུ་ལེ་ཅུ། ཉིག་ཅིན་ཀེ་པེ་ལ་ན། ཐིང་ས་ཧ་ནེ་ལ་ནི་ཀ་སུ་ནི་སིག་ཤི་མུ་ལ་ནི། ཉིག་ཏུ་བུ་ཏ་ཀ་ཆུ་ཀུ་ཏུ་རུ་ནི་ཅི་ལ་ག་ཅུ། ཡི་རུ་ཁུན་ཏུ་སྟོལ་ཅི་ཤི་ཀུ་ཁུ་ཤི་ན་ནི་ཧ་ནེ་ལ་ནི་ཁི་ལེ་ཡ། ཆི་སི་ལྟ་ཙི་ནི་ཐུ་ར་ཉིག་སྟི་ནོ། རི་ཏེ་སན་ཐར་ཝང་ཧྥུ་གུ་ཏིན་ལ་ཅུ་ཅང་གི་ལ་ས་ཅི་སྐར་ནི་ནར་ཁུར་ག་ཏི་ན། ཅི་ག་ཏི་ཁི་ལེ་ས་ལྟ་ནེ་སྐུ་ཏི་ནོ། ཀ་ཁི་ནི་ཆི་ཙིར་གུ་ཅི་ཅི་སུ་ཆུན་ད་ཡ་སི་ཁི་ནི་ཅུ་ལན་ད་ཏི་ན། ཡི་ཁུར་ག་ཏི་ན། ཡི་སན་ཅང་ལ་ས་པེ་ཏྲ་གུ་ན་ས་ཧྲེ་ཁི་ན་ཧུ་ཀ་ལ་ཏི་ན། ཡ་སི་ཇུ་ལན་ད་ས་ནར་པ་མུ་ལ་ས་མན་པེ་ནི་ཡ་སི་སུ་ཡི་ཏི་ན་མུ་རི་ས་ཡུ་སྟང་བ། ནི་ཉེ་ཁུ་ཉེ་སུ་ཏི་ན་ལ་ཏུ་གོ་ཁུ་ཀ་ན་མ་ལ་ད་ཏི་ན་ཏི་རང་ཇུ་ལན་ད་ཏུ་ར་ཅི་ཏུག་ཟི་ལ་བོ་ར་ན། ནི་ཇེ་ཁུན་ཏུ་སོ་ནི་ནོར་ཡི་རམ། ཨ་ནི་གུ་ཏུ་ལ་ཨར་ཇེ་ས་ཕོ་ཕ་ར་སུ་སན་ཏི་ཀི་ལོག་ག་ར་ན། ན་ནི་ནི་ན་ཨ་མ་ཅི་ཧ་ན་ལག་གི། གྲུ་ཡུ་ནོ་ཉེ་ནི་ཉེ་ཁུན་ཧག་དོ་ནི་ནར་ཨ་མ་ཧག་གི་ཁ་མང་ག་ཐག་དོ་ནི་ག་མི་དེ་ལག་གུ་ཤ། ཀ་ཧག་དོ་མི་དེ་ལག་གུ་ནོ་མ་ནི་ཉེ་ཁུན་ཉེ་ན་སིན་དུ་ཁུར་ས་ཅི་ཏི་ཀི་ཨིན་གི་ལི་ཤི་ན། ཁན་ད་ཏི་ཀིང་ག་ཧོང་ལ་གུ་ནུ་གོ་ཆི་མ་ཤི་ཀ་ཤུན་གོ་ཧོ་གུ་རང་ཕང་ཁ་བྲ་ཤི་ན། སོ་ནི་ནོར་ཡི་ས་ནོ་ཁུ་ཤ་ཅན་སི་མ་མང་གི་དར་ཏེ་ག་ཅི་ཤི་ཀ་སྟ་ཙི་ནི་པུ་ལ་ཅན་སི་མ་མང་གི་དར་ཏེ་ག་ཉན་ན་སྟི་ནི་གི་ཅི་སེ་ན། ཅི་ག་ཏི་ཁི་ལེ་སན་ཉན་ན་ན་ཨ་མ་ཅི་ཁུར་ཅག་ས། ཉེ་སུ་ཏུ་ལ་ས་ནི་ཉེ་ཁུ་ནོ་བེ་ར་གོ་ཚི་ཇུ་སི་དང་ཤི་ནོ་བྲ་བ་ཁུན་ཏུ་ཏི་ཀི་ནར་གོ་ཁུ་ན། ཐིང་ག་ནེ་ན་ནོ་ཧ་ན་གི་ཀི་ས་ཐན་ཏུ་ཁུན་ཇི་ན་ཁུ་ས་ག་ར་སན་སི་མ་ནར་ཏེ་ག་ས་ད་ནི་གི་ཅི་སེ་ན། Hgengi kunsa gharighasan qisi ni yeri diiguna, darang niuduri malang yeri kun, nine kun tenani jida yiixi sainangi da gua. Rjeguni da qong huiwa. Hurang hurangda qee, dura budahgi nine kun bulai lii rgujin narini hanala nige kileya. Ne narini Qidarila 不孕症 giji daudana. Ayilihgi niuduri malang bulai yii turajin beeri da luanna. Jiehunlaa kidi fanlasa bulai turan gua. Naa ne amakisanni xanna gisa, aaba aamani lihunkini shghualaji suraa sauna. Hadagu kun guaila gisa darang yiina. Kanhgila mulasani beeridi yang xan giina. Lihandini xan yiiguni muden gua, hana muden gua giji ne sanbanaara bulaidi xan yiiwa, lii turajin da luanna. Dura budahgi yii turajin narini dii xiidini nige kileya. Budahgi ne kangi jiehunlaa ghoori fan dawaa, handadi qaasa yama xan gui, bulai rgu shdan guisa bulai rgun gua giji kilena. Jiehunlasan hgiri, ne nige 100-ri 60 kun 6 saradini bulai rguadina, nige 100-ri 80 kun 9 saradini bulai rguadina, nige 100-ri diirani jiehunlaadi guo huiji fandini bulai yiisge rguadi shdana. Jiehunlaa ghoori fanlasa darang bulai yii rgusa ma nariina. Nine kun bulai amaha rgu shdan gua? Nigeni nine kunni naozira darama bulai turaguni guanlajin ghajarigiina. Ne ghajaridi xama rsa, kilesa liuzi ma gharigu, dii puxiha guara kun ha xama rghasa bulai rgu shdan gua. Dii nigeni kun kijeeda pofanraa sausa bulai ya rgu shdan gua. Ne amagisanna gisa, kun kijeeda pofan hgu naozisani duraji bulai rguguni guanlan gua. Nine kun buyedigu luanchao shdi dongxingi yiina. Rangkadini ne bulai rguguni ndige tigii dongxini sagharighana. Ne dongxi dide kunni furailani handiladi yiisge bulai rgu shdana. Luanchaodi xama yiiha ya bulai rgu shdan gua. Nine kundi darang buyerani yanbiisa nari ma yiiha bulai ya rgu shdan gua. Jixaraji kilesa kun yiixida hgaalaja, dii puxiha yiixida tarighunna, kunni booraragu jirihangi da mang gharijiisa bulai ya rgu shdan gua. Shuluanguan giji ne dongxi bulaini tai da luanchao ghoorini jiilaji giija. Ne tura zhuyao ne dide kunni furaini nerasa niilagha yauwa luanchaora kurina. Ndiri ha luanchaora sagharighasan luanzila handiladi nige shdadi qinla yang gidee huyauji bulaini tairani xjaa nayishghadina. Tingisa shuluanguanni bughilisa, dii puxiha shuluanguanragu turan gi qongrini marari ni xan yiiha, ne dide da nine kunni dongxini yau adasa bulai rgu shdan gua. Taira xan yiiha dide da nine handiladisani shghalisa bulai qinlajin dongxini sau shdan gua. Sau adasa ma bulai giji shgeda daguni shgeda adaguna. Nesa buruguna. Shge marara tura xan yiisa, kilari dilesa, dide kunni te dongxini nine kunni shge amansani turaji roji shdasa bulai rguguni yama da huiwa. Nine kun bulai rgu adasa dide kundi xan yiina nu gua? Yiina. Furairani xan yiisa bulai rgugha adagungi ha. Furai turagu bulai sajin te daldama shdiki dongxini hajangni kuxin gua. Dii puxiha daldama shdiki te dongxidi kuxi guirasa ya bulai rgugha shdan gua. Amani hurasa bosa, dide kunni shge xaradi xan yiiha bulai saughajin furai sa shdan gua. Dide kundi kundin nari ma yiiha, kijeedenda yan tidagu, durasi uqigu, darang kijeedenda sgilidini pofan yiisa bulai rgugha shdan gua. Ne dide kunni bulai sajin daldama shdiki dongxini sagharighasada kuxigejin muni xan yiiha, kuxige adawa, bulai rgugha adajin da yiina. Naa bulai yii rgusa jianchalasa amagiji jianchalagii? Xan dide kunni jianchala. Naa dide kunni buyerani guara yanbiisa nari yiina nu gua, shge xarani nari ma yiina nu gua, zamasani furainini jianchala. Xuan gui gungiha dide kunni furaini nige huidi gurdin jirighun huxan gharigha shdana. Nige huxanrini menhang tumun dildama xi tigii tigiisan bulai sajin furai yiina. Tigiisan jirighara yiuwa hudu lii shdajinni luanna. Nige changri jiran suuna. Jighadugu nige jianchalasa sara xuan yiimu, tiiji dide kun xuanna, xuan guimu nine kun xuanna. Tii darang salidi yerini jianchalaguxja. Ne bulai yii rigusa nine kundi xuan yiiguha amaxi mudegu? Xian tendi sgha, qi kidi nasilawa, qi huina kidi fanlawa, urilahandila disihange qa shdanu adanu, bandi yiunu gua, rang kadaasan sghuudi yama shge pofan yiu gui, tii shge marani rjeja, yama adigilaguni yiinanu gua, wugurani X xian pianzi ma paileji rjeja, feijiehe nari yiinanu gua, buurani gujira gu jiazhuangxian huini nari yiinanu gua. Zimasani luancaoni nige jianchala, fuluanguanni nige rjeja, teni buglijanu gua, terani yama xuan yiinanu gua, nigeni nigeni jianchalaguxja. Ne nine nari amaxi hanalghagu? Smanba ma nari baidi mudeguni ali sghuudina amaxi bulaini rjeguna. Ghuura ya nari ma yiiha xian te nari rje hanaghadi. Luanzi suuwa ghadaji gharighajin sman rdelidi. Fuluanguanni buglixiha turoni turani sman paghaji nukuleji tungharighaguxja. Dide kundi xuan yiiha sman rdeji hanalghaguxja. Budangulani ndiri bulai yii rigujin kun luanna. Dawasan kidi fandini ahang kunda wazar yarilaji, narina rjelila rjildija. Hanala niuduri budahgi jiduri kuriya, malang budahgi sdasi gaya. Hanala sunisi. Niuduri budahgi qugu duruguni jilaya nige guleya. Niuri budahgi bulai yii rigusa amaxi jianchalaguni hanaladi kileya. Nasi banjan nine nige huidi rjeji gharighajin tudagua. Kidi hui ghuuran turong xian qini lighana jianchalana. Gandi xuan guiha ma, tii beerini jianchalaguna. Smanba kileguni qi xian kudina xi, dii nige sara bandi yiuguni huina ghuu ghuran dur ulugu dii qi ra. Te durni rigu smanba xian qini teni jianchalaguna. Turosani maha zazange jiawuji gharigha xianweijingdi rjeguna. Qini tera xuan yiinanu gua. Guiha ma gan qini fuluanguanni rje, jana buglijanu gua. Dii bugliji guiha ma smanba qimu rdejin sman mange ghuji kudina xian rdela xighana. Ghuura darang huanji sara paghajin jinda ghuna. Dii nige hui rgusa rgunsa mixi rde buragha digixi. Smanni rdesa zhuyao qini luancaora kuji gharighaji bulai rigujin luanzini shdaghundu rdeghana. Kunni luancaora xuan yiisa luanzi sa shdan gua. Zunzi kile ma bulai yii rigusa jianchalasa da churi gua. Koti kikuma yiiha qi mula weishengfu dipusiha mula yuandi rjela bii xi. Tiriihang tiigi xi rjeji gharigha shdan gua. Shge yuandi rjesa baoxianna. Hujin dirinda kiqari duura budahgi liru narini hanaladi nige kileya. Liru nari budangulani Mongghul kundi kurisanni hudu luanna. Nasi mulanida yiina, shgenida yiina. Rguul kurigu kundi ligha bari gua. Nasiban shdi kunha dawu naji la ghada gua tingi, koladi hana zhulang gua, nige shdina jisa xiru tingi. Huxi qiraini kugongla suuja. Nasiba kun rguul kurisa kuidiragunsa tu hudu ayina. Wazar ghajardi liru kurisan kun nige rguul kudisana gharan gua. Nari kunduha kudi sara yijinha rguul kurigu huanxiaside han zhuyuandi suuwa zhuyuanla jin paghaji rguulna nogxina. Fan furagu nara halagu yisike hariwa kudina harina. Liru narini mangghala hanagu fa dii yii shge gua. Nijee ku mulasa mula kuu bulainu shdeji gu, turangguxi sinini xisa liru sinagi xi. Bu muulasa zu yiinde xiiga. Amaxasa ne xisi xisira simani tigii dangxi guiguni pizi zhang jinjin kunni bailasa gharisan wiijin dangxiwa. Nijee kun darang nuhui maha rdesa liruu hanaagha gundu saina giji muulana. Te da jubu gua. Mongghul kun nuhui mahana jiilana. Ti niigagha nuhui maha da ghuaira maha kila nigewa. Sima yanglajin dangxi da gua bai. Duura budaghi ndixidi kileya. Nari liruunu do qimii kii nariga. Amaxigi hanaagii, nianu hanaagha shdananu gua? Sima samba wile pujira liruunu ghuran giji huaja. Nia ghuranna nige nige narilagha suuja. Nigenu liruu zhang wuqogra xorighaja. Qidarlagha manxing zhiqiguanyan gina. Mawalagha kilesa wuqogni rdeleghasan liruuwa. Ghoornu Qidarla zusexing feiqizhong gina. Mawalagha bugilesa wuku shgedaa wuxigisa matadina. Ghurandarninu Qidarlagha feixinbing doodana. Mawalagha kilesa liruu nari huinagha kundundaa jirigara xorighaxa. Kunnu wuku xuuzinu shgeni lasuuja. Shge sarba luan gina dawaaxa. Amasa buuji xisa wuqog zui budinna. Ti yiu duuraji buuji xisa yiu narindina. Zui huinagha wuku turagu zui mina wuqogra kurina. Wuqogni wuku tura zui huinagha feipao giji xamo pizi surgu kusutigi lasuuja. Nia kiini dilasgha gunu gua. Nia kusutigi dangxira kunni qisida yangqi kii ghuaira raldina. Wuqog rdelexa gisa nia wuqogni tura tura changgu halzi rdelexa. Nia samba nari bag kijeedini da hana suuna. Kala nimba teegu, alghan didaa tingi lasa huinagha nari duuraji yiuwa yiuwa da kundundadina. Nia duuraji kundundasa wuku turagu nia kusutigi dangxigi shgedaadigu jirigara xorighadina. Wuqog rdelexa nari amaxi kurina? Niudur malang hana nia narini xitogxinggi kileji gua shdan gua. Duura budaghi nige nige ndixidi kileya. Nigenu kijee da yan qidasa nia liruu kurigunu luanna. Amaxasa ne yan funiiragu nijee dangxinu wuqogni tura nige cang arasi mahaninu hidagha shdana. Hidasa tiiji ciji ghargu sulasudi tigii lii xina. Wuqogni nukuanini idaa muladadina. Wuxigisa nanjidi kurina. Ghoornu budaghi muxi kilesan kunni nalaghajin mula changnu dila yiisigajin xijun bingdu hargigi rjiixa wuqogni rdeleghadina. Gangi liruu kurigunsa muxi kundu liang chuu nari kurina. Liang chuulasa ma nia hargigi habar lagha hoolo wuqogra kurina. Feiyan pusigunsa muxi liang chuulasa liang chuulaguna yiina. Mali yii jisa huinagha feiyanda furaadina. Ghurannu. Kii tura nesijin mula dangxigi kijee da wuqogni nixidegha liruu kurighana. Jixaraji kilesa budanglanu ujen doggu mula simen ndirihanggu chang yiugula. Tinggaranu kii turadi wiijin dangxi luan huiwa. Qirijala xida tiigu kukigi sudasa hanaajin kun ghuragha qarla wilasa luan. Sudasa liruu kuridina. Tiranu qigula da xo yiina. Kuiderasa liruu kurigunu luanna. Rguldi sgagunu luanna. Kuideragu kuiden kii wuqogni turagu nige cang arasi mahanu kuideraghadina. Wuqog narindadina. Darang sulasu wuqog tura diguradina. Wukuragu kalagnu hanaaji ghargha gu tada lusadaxa. Mala hargiginu ndiri suuwa nari kurighagura chuurdaxa. Tawunnu guominlajin dangxigi ya liruu kurigha shdana. Nijee kungi yasdahang jijigni sgagu hawar juuhana, hanaaghana. Ne yan xona gisa jiushi kungi jijigdi yang wiisan wusiragu dangxininu wulagha xigi rergu. Nia samba rersan dangxi kunni naarana. Tinggadi hanaaghagu juuhagu gina. Guomin gisa jiushi nijee dangxi wulagha xigi resa kundu fu gangu. Ne guominlaghajin dangxi wuqogra rergu kunni wuqogni subula narinda daghana. Jirghoonni wuqog jinaani xonda liruu kuriguni yiina. Kunni wuqag turaya narinda laghajin xjari yiina. Kun sainisada wuxiggi rarigu wuqag turagu dangxi, wudire dailaji resan dangxihgini diinaghagu, halangdaghagu, darang niitenlaghaguna. Wuqag tura darang narin narin tii ghuasina. Ne ghuasihgi gudilisa kun hanaasa ghadaji wurigu muu dangxihgini gharghaji shdana. Mula wuqag tura darang ne ghadasa dailaji resan xijun bingduhgini rdejin huarihi da yiina. Wuqag turagu ne dangxihgini duilanggu huarihgini ala adasa, zang dangxihgini ghadaji ghargha adasa laru kurna. Duluni wuqagni gulajin jiga jigadazi du xuurasa kijeedini da wuqagni narinda laghaguna. Wuqag narin gilugu, sulasi luandadigu, hanaa hanaagu, kalag yiiguguna. Jighadugu ne xiguala kileguni ma kunni bayedi kuxuugugu wuqagra xuu yiigu, diiji madawaa laru kurguni luanna. Yanqi da kixidunda wuqag turagu muhani hiidaghaguna. Suudawaa xuanrigu xijun bingduhgi rurisa laru kurna. Haniila niudur budahgi jidiiri kurya, malang budahgi sidasi gaya. Yanqidasa sainagu sebra hana nar kurna. Ne laru kursa kundiya nartaku mudeghana. Laru narni ghadu kurisdanggu, yinduni kurisni zhuyao mudeghaguni hanaa hanaa, kalag yiina, darang pudighana. Jang kurisan sghuudini darang tiigi kundun gua, yanqidagu idaaji lisga wari gua. Tingera kuidiregu gisa laru kundundadina. Yardi kurisa tingera halangdadigu laru jangra buraadina. Wuqag tura sulasi yiigu, ghadugu yang bii sanggu mulajin dangxihgi nige narlaghasa ma diiji yang hanaaghadina. Laru yiu, kunduni hanaaguni yiu ranxiwa. Ganhgi kun shdeji pusi pusilani hanaaguni luanna. Durlani yanggiji suladina. Dii nige mudeghaguni kalag luanna, shdeji caighandi luanna. Ne amaxa gisa suanini dii qawaasigu kalag xiguala wuqagra luanlasiji suuna. Shdeji pusigu, pusigu gudilagu wuqagra luanla suusan kalaghgi ghariji rena. Kalaghgi kalagni wudangni ma qighaan, amangiha darang qisi giji dailana. Xijun bingdu huarihgi da dirigni suudasa rdeliigha kalagni wudangni dugundadina. Dii nige mudeghaguni pudighana. Dii puxiha unaajilghasa luusadadina. Laru kundundadisa nige jii narba unaajilghasa luusawa. Hanaagu, pudigu, muu nasa xigni xidi 10 fenzi idaaghana. Smanbahgi qanglajin xarla nige qanglasa wuragni wuragni wugura guala guala sudang wuda nige dikingga. Ne kileguni ma wuqag tura sulasi luandadija. Hanaagu wuxigsa xiggu gisa ne wuqag tura gudilana. Neni laru pusisani yamagixa mudegi? Smanba rje qini hanaajin nar ali fandi da fankina, nige fan wurdu ghoor sara li darang fanlana, hanaa hanaa pudighana, darang kalagda yii luanna. Wugura nige qanglasa sulasi yiisa, dii yang qini qisini nige huayanlasa, qini qisi turagu qighaan xibao luandaxisa ma, ne narni rje ghargha shdana. Dii puxiha wugura nige tugsilasa ya narni rje ghargha shdana. Neni laru kurisa amaxa hanaagi? Nigeni xoyalaji sman pughguxa. Jiu yii pughji rjeghasa da luguna. Nige liaojie ganhgi dulongdu hurandu pughna. Pughjin smanni qimii sisamba diigha sina. Katanggi amaxa pughguni xigu ni hanaila tada dudu nexdi smanbani tada sghaji pugha. Bu dirigni yii kilem, kilesada yiixi tugxigu. Hanaa yang naji righa adaguna. Jigni pughgu sghuudini darang yii hanaaghajin smanda, kalagni ghadaji jiraghaa gharghajin smanda rdeguxa. Ne samba smanni hudu luanna, bu dirigni ya yii kilem. Dii ziran diiha wuxig ghajin, hanaagu loggi da yiina. Ji nenu ai hang bandula adaguna. Jiqinggi gira smanni tiwaa kunni hawari sardi xighana. Ningi xigisa kalaghni sajilighada ji gharasa qurishdana. Darang xijun huarighaini alaldi shdana. Na ne luuruni amahgi fanggulagi? Nigani yan bii yan, na yan jidaguni jiladi. Tingera kuideraagu halaanggi so. Bii daara, dii bii liangchula. Jighadi budahgi luuruni nigani ninge kileja. Duraa budahgi luuruni ghoordani ninge kileya. Ghoordani ni buglesan uhgu shgeda xa gina. Buglesan uhgu shgeda xa gisa ne luuru nari turangsani sain hanagha adaa huinangaa kundunda xa. Kundundasa uqogni jurani kusidi kii shgeda xa. Rangka kunniha kusidi kii teni kii xigisa shgedadina. Kii lii xigi xigigu shdaani muladadina. Turang luuruni sain hanalighadawa, dii kiqe ni kiqedida narila kusidi kii teni jisundi kugha suna mulada shdanguna. Na ne uhgura amahgi nari tiina? Ne nari kun yan jidagu, sojin ghajari jighagu kun qi aranggu hagu mulaasa ne yighuala xjunyina. Muxi kilesa shdari uqog sain hanalighadasa uqogra kiqedanda nari tiina. Uqogdira kiqedanda sulaasi kalaa yalada buglegina. Shdaasa uqogragu mungasini zongyin qi shdanguna. Tingisa uuni xigira shdana, gharaghadarani arinda buragha shdanguna. Kiqedanda uqogni juragu kusidi kii te dangxigi kusina. Kusisa ndiree qisi ra shdanguna. Qisi qundasa kunni buyeni narilana. Na ne luuru kurisa kunda yan nantag mudeghana? Ne nari kurigu masagu luurusa qighua da kundundadina. Hanaaguni luan, kalaa luan, uuna xjilighadan. Turangni lasgabarsa ghada gharisa lizidarana, gharisa munaasa uu guang xiigu kudi. Huina kundundasa munaasa texin ghajarishdi yausada, anjini nanjinggi sausada uu kuri lii gua. Shibunzi kundundasa huji qiree kugonggi, tulighui yidiguni qagu, huxi direni hulaa kugu gina. Uhguni kusisa dii ghadasa rijisa xijiuni talighanggula tidangni laghgi gharighana. Qanglasa uhgurani szu luan la uxesa gulog gulog xji daugharina. Na ne luuru tiiginggi laxigu dii amahgi amahgi hanagi? Luuru nari ne shduni lasa te hanaagu laghni muxi budahgi kilesan tela nige hawa. Yisaladaguni uuna shibunzi xjilighadasa yangqi xiighana. Budangula na ayilida kun anjisa yangqi la? Na dii amahgin faguna? Yixida kundundasa yiyuanda xji xiida yangqi daidaizi daalina. Daalisan yangqini gulara kudinaa xiighagu, durila buraagu yangguji awula xji. Jighadi budahgi luuruni niga ghoor sambani ninge kileji buraghaja. Lailasani ghuraanda samba na. Ghuraandaru kurisa luurugu hudu kundunda xa. Jirigani shibunzi norladina ha kundu, fizi la dawa xa. Qidarila feixinbing daudana. Mongghulla kilesa luuru kundunda jirigara da nari kurigha xa. Ne jirigaragu narini uhgura nari kurighasan na. Budangulani saujin ghajari duruwa, tingisa budangulani ndiree luuru kuriguni luanna. Huina ji jirigara nari kurigu huguxjin da luan huaiwa. Na nari amahgi kurina? Budahgi qursdi kilesa hana yitixi rguna. Hanayila mudena, ne bu qari dile huina uhgura da xurighadina. Uhgura xurigu uu xiiguni qundadina, tira yangqi raljiguni luanna. Ningaman buyeragu qisi qundadina, nuqiri qighua da maaliwa. Tinga jiriga maali diuligu xa. Maali diulisa qisi kurigeguni luanna. Shdaasa jirigara gura nari kuridina. Jiriga shibunzi shgedadina. Luuru kun zui huinangaa jiriga narila hugudina. Na luuru nari zui kundinsi shdaana kunda amahgi nantaggu mudeghana? Nesi shdaana nari ba, hanaagu kalaa yiigu pudighaguni puxi, darang jirigarani da nari kuridina. ཧ་ནེ་ལ་ཉི་དོ་བུ་དག་གི་དི་རི་ཁུར་ཡ་མ་ལང་བུ་དག་གི་སི་ད་སྐེ་ཡ། ཧ་ནེ་ལ་སི་ནི་ས། ཉི་དོ་བུ་དག་གི་ཆུ་ཀུ་ཏུ་རུག་ནེ་ཅི་ལ་ག་སྨན་བི་ལི་ནོ་ནི་ཏེ་ལ་ཏེ་ཡ། ཉ་ཆག་སྟེ་ནོ་ཝུ་ཀུ་ད་ཅི་སྐ་ཧོར་ལ་ཀུན་ཙོ་ལ་ཅི་ཀྲུན་ལ་ན་ཞི་ད་ཕི་སོག་ལ་ད་བ་ཤ། ཉ་ཝུ་ཀུ་ཝུ་ན་ཞི་གི་ར་ར་ལྟ་ན། ཅི་སྐ་དུག་ལོ་ཨ་ཆི་ཚི་ནི་ཕ་མན་པེ་ཨན་ཇི་ད་ཤ་ཤ་ད་གུ་སུ་ཏེ་ནོ་མུ་ལ་ས་ཤི་ནུ་ཤི་ཏེ་ཡི་ཏེ་ན། ཉ་ལ་སྐ་བར་གུ་ཀུ་ཡེ་གུ་སུ་ཏེ་ནོ་ཚེ་ཧ་དམ་ཏེ་ག་ན། ཝུ་ན་ཅི་ལ་ས་ལུ་ས་བ། ལ་སྐ་བར་གུ་ཏུ་ར་ལང་གོ་ཨ། ཝུ་ཀུ་རི་ཆང་ལ་ས་སུ་ལ་སུ་དུག་ག་ར་ན། ནི་རྗེ་ཁུ་ནོ་ཀན་ཐི་ནོ་ཅི་སྐ་ར་ཤོན་ཡི་གུ་ལ་ཀ་ཧི་ད་ཏེ་ན། ཅི་སྐ་ནོ་ཆང་ལ་ས་ཧུ་དུ་ལུ་ན། ཝུ་ཀུ་ད་ཅི་སྐ་ཧོར་ལ་ཧྲི་ཙེ་ཅི་སྐ་ཨ་ད་གུ། ཏི་ཝུ་ཀུ་ར་ཝུ་ར་གུ་ནོ་ཆུན་ད་ས་ཁུ་ནོ་པེ་ཐུ་ར་གོ་ཡང་ཆི་ཆུན་ད་ཏེ་ན། ཉ་ཧོ་ར་གི་སན་ཏུ་ཏི་ཏང་ཤི་ཤང་ཨེ་ཡང་ཧ་ཐན་ལོན་ཏ་ཏེ་ན། ཉ་ལོན་ཏ་ས་ཁུ་ནོ་ནར་ལ་ན། ཡང་ཆུ་རུ་ཅི་ར་ཨ་ཏ་ས་ཅི་སྐ་སྟ་ཛི་ཤོན་རི་ས་ཁུན་ཧར་ལ་ཤི་གུ། གལ་ཇི་ར་ཤི་གུ། ཡང་ཆུ་ཆུན་དུ་གུ་མན་པེ་རི་ཡང་ཆུ་གུ་བ་ཅི་སྐ་ཏུ་ལུ་གུ་ནོ་ཧོ་སྟན་ཏ་ཏེ་ན། པོ་ར་ར་ཤོན་ར་ག་ས་ཤི་སི་ཆུན་ཏ་ཏེ་ན། ཨེ་ཡང་ཧ་ཐན་ཉ་ཏུ་བི་ཞིན་ཏང་ཤི་ཝུ་ཀུ་ར་ཧར་ག་ཇི་ཤ་ཨ་ཏ། པེ་ཐུ་ར་ལེ་ལ་སུ་ས་ཅི་སྐ་སྟ་ཙི་ཏུ་ནན་བེ་ལ་ན། ཁུ་ནུ་ཞེ་ས་ཀ་ར་ཅི་གིང་གི། སོ་ནུ་ནུ་ཁུ་ཤུང་ག། ཅི་སུ་ར་བ། ཡང་བར་གུ་ཧྥ་ལང་ག། ནར་པ་ནུ་ཞེ་ས་ཝུ་ན་ཅི་ལ་ག་ཏ་གུ་ཏི་གིང་ག། ཁུ་ཅི་ཧར་ག་ཅི་ཝུ་ཤི་གི་ན། ཁུ་ཅི་ཆི་ནུ་ཁུ་ཀོང་གི་ན་སི་ན། ཡང་ཆུ་གུ་གུ་ནུ་ཁུན་ཏུན་ཏ་ས་ནར་པ་སྐིལ་ཏེ་ན་ཡ་མ་ཏ་མི་ཏེང་ག། ཁུ་ཅི་ཏེ་ན་ཡང་བི་ས་ནུ་ཧུ་གུ་ལེ་ན། ཉུག་སྟེ་ན་ཅི་ས་གལ་ཇི་གི་ལ་ཤིང་གི། མན་པེ་ནུ་མི་ཧ་ནུ་ཅང་ན་གོ་ཏུ་ལུ་ན། ཁྲིན་ཏྲོ་ནུ་ཐ་ར་ཅི་ན། ཨ་མང་ཁ་པ་སི་ར་ནུ་ཆི་སི་ཏ་ཏེ་ལ་ན། ནེ་ཅི་ཁ་ལེ་གུ་ནུ་ཧལ་ག་ཀི་ཏེ་སི་ཁ་ནུ་ནན་བེ་ལ་ཆི་སི་ག་ར་བ་པ་ཨར་ག་ཏེ་ན། ཁུ་ནུ་ཅི་སྐ་ནུ་ཏི་རང་གི་ཤ་ཧ་ན། ཉེ་ནར་ཁུ་རུ་གུ་ཅི་སྐ་ནུ་ཏུ་ར་གུ་བ་རང་རང་སྟོ་གུ་ཀར་ཀི་ཉི་ནུ་ནན་བེ་ལ་སྐ་ཏ་ཏེ་ན། ཨ་མ་ག་སྐ་ཏ་ཏེ་ན་གི་ས། ཝུ་ཀུ་ར་ཤོན་ཡི་བ་ཡང་ཆུ་ཆུན་ཏ་ཏེ་ན། ཉེ་སྐུ་ཏུ་ནུ་པེ་ར་ཡང་ལ་གུ་ནུ་ལོན་ཏ་ཏེ་ས་ན་ཏི་ཨ་མ་ཀི་ཙི་རི་ནུ་ཉ་ཅི་སྐ་ཏུ་ཅོ་ཁུ་བ་ཤ། ཅི་སྐ་ཏི་ཅུ་མ་ལི་ཏུ་ལ་ས་པེ་ར་ཅི་ཡང་ཆུ་ཝ་གུ་ནུ་མ་ལི་བ། ཁ་ཤི་ཏ་ཉིང་ཤི་ཏུ་ལ་ས་སུ་ཏ་གུ་ཅི་ན་ཏ་སྐ་ཏ་ཏེ་ན་ཏ་རང་ཅུ་ཅོན་ཏ་ཏེ་ན། ཉེ་ཆག་ཏེ་ནུ་ཁུ་ནུ་ཁུ་ཅི་ཁུ་ཁུ་རུ་གུ་ནི་ཚེ་ཧ་ཏུ་ཁུ་འདུན་ཏ་དི་ན། ཅི་ཁ་ཁི་ལ་ཁུ་ན། ཙ་མ་ར་དེ་ཀུ་དྲ་ལང་གོ། ཤི་སི་ཤི་གུ་ནི་ཆུན་ཏ་དི་ན། གུ་ཅེ་ར་གུ་ཆི་སི་སྟ་ཙི། དུག་ལུ་གུ་ནི་ཧུ་ཏུ་ཤ་ན། ཧལ་ག་ནི་ཐན་དི་ལ་ས་ཤ་ཏ་ཤ། ཏི་རང་ཡི་ཏི་ག་ན། ཁ་ར་གོ་ཆི་སི་ཅི་སྐ་ར་ཇི་རུ་སི་ཅི་ར་ཨ་ད་གོ་ཁོལ་ཀི་ནི་ཧི་ཏ་སུ་ན། འདི་རི་ཧ་ནར་ཧུ་ཏོ་ཁུ་འདུན་ཏ་ཤ། ཅི་ཞུ་ཡན་ཏི་ཤི་ལི་ཧ་ན་ལ་ག་ས་ཨ་མན་ད་ཀི་ལེ་ན། ན་ཞུ་ཡན་ཏི་ཤི་ས་ཅི་ནར་ན་ཨ་མ་ཤི་རི་ཅ་ག་ར་གི། ཞུ་ཡན་ཏི་ཤི་ཁུ་ནི་ཀ་ནི་ཅི་ནི་འོ་ཀུ་ར་ཨེ་ཁི་སི་ཤམ་ཕྲན་ཟིང་གི་ཕེ་ལ་ན། ཕེ་ལ་ས་ཅི་ནི་ཅི་སྐ་སྐ་ཏ་ས་ནི་རི་ཅ་ག་ར་ག་ཤི་ཏ་ན། ཅི་སྐ་ནི་རི་ཅ་ས་མ་ས་གུ་ན་སལ་ཏང་གོ། ཅི་སྐ་ར་ཤིན་ཏན་ཐུང་གི་སུ་ས་ཅི་ནི་ཅི་སྐ་ར་གུ་ཅན་ཚ་ལ་ཅན་ཐ་ཁི་ཏ་དོང་ཤི་ནི་རང་ཁ་ཁུ་ན་སལ་ཏང་གོ། ཅུ་ས་ཨ་མ་ཁི་ཁུ་འདུན་ཏ་ཤ། ལ་རུ་ན་ཨ་ལ་སུ་ཏི་ན། ཤིན་ཏན་ཐུ་ར་རི་ཅ་ས་ཁི་ལེ་ཀ་ན། ནི་ཅན་ནི་ན་པོ་འདི་རི་ཡི་ཤེ་ས་ལི་ཏི་ཁི་ལེ་ས་ཧ་ན་ཏ་ཡི་ཡང་ལོག་ན། ཆི་ཙི་ནང་གི་རི་ཅ་ས་ཆི་སུ་ཐུ་ར་གོ་མི་ལ་ཧ་རི་ནི་ཨ་ལ་ཅན་དོང་ཤི་ལོན་ཏ་ཏི་ན། ཁི་ལེ་ཀུ་ནི་འུ་ཆང་འུ་ཀུ་ར་རི་དི་ལེ་ཤ། ཏི་ནི་ཀ་ན་ཅུ་ཤང་ནི་ཨ་ཤི་ཀ་ཞུ་ཡན་ཏི་ཧོང་ཧ་ཅི་ནི་ཀྲིང་གོ་ཆི་ཙི་ནི་ཧ་ཡན་ལ་ཅི་ཅ་ཚ་ལ་ན། ཅི་ནི་པེ་ར་ཡང་ཆི་ཁ་ཐང་གི་ཚི་ར་ཅ་ཁ་ཐང་གི་ཡང་ཧ་ཐང་ལེ་ལ་ཅ། ཡང་དོང་ཤི་ཁ་ཐང་ག། ཞུ་ཀ་ནི་ཁི་ལེ་ཀ་ཏི་ཤི་ཏ་ན། སི་མ་བ་ནི་ནུ་ཅེ་སི་ཆི་མོ་སི་མ་ནི་ནི་ཀ་ནི་ཀ་ཤ་ལ་ན། ནར་པ་འདི་རི་ཁུར་གོ་ཆེ་ཏ་རང་དུ་ར་མི་ལ་པོ་ཅན་ཙན་ཐང་ས་ཅི་ནི་མི་ནི་ནི་ཀ་ ཡི་ཐན་དི་ལ་ས་རི་ཅི་ས་བ་གོ། ཡན་ཅིག་ནི་ཕ་གི་ཁ་ཐང་གི་ཅ་ཕ་གི་ཡི་ཤེ་ས་ལི་གུ་ཏོ། དུ་ར་ནེ་ནར་ཁུར་ས་ཨ་མ་ཤི་ཧ་ན་ལ་གི། བདག་ཁན་ག་ཁི་ལེ་ཡ། འདི་ཤི་ཏི་ཁི་ལེ་ས་ལུ་ས་བ། ཏི་ནི་ཀ་ཧ་ཧ་ན་ལ་ཆང་ལ་ཅི་ཡི་ཡང་ལ་གོ་ར། ནི་ཀ་ནི་ཅ་ཨ་མ་སི་ཏ་འུ་ཆང་ནི་ཐང་ལ་ཧ་ཁི་ནི་ཡི་ཧ་ཤི་ཏ་གུ་གུ་ལ་གོ་ན། ཁ་ལ་ཡི་ཧ་ཤི་ཁ་ག་ར་ག་གུ་ཤ། སི་མ་ཤི་ཏ་ག་ཅི་འུ་ཆང་ནི་ནུ་ཁ་ནི་ནི་ཤི་ཁ་ཏ་གུ་ཤ། ཡང་ཆི་ཤི་ཁ་གུ་ཤ། ནི་འུ་ཀུ་ནི་ཧྥ་ཏུ་ནི་འུ་ལོང་ཧན་ཡི་ཧ་ཤི་ཏ་ཅན་ཅིག་ནི་ཕ་གུ་ཤ། སི་ཅུན་པིན་ཏུ་ནེ་སམ་པ་མི་ལ་ཧ་ར་གི་ནི་ཅིག་ཕ་ཅི་ཤོ་ཡ་ན་ཅི་ཨ་ལ་གུ་ཤ། ཁུན་ནར་ལ་བ་པེ་ར་ཡང་དོང་ཤི་ཆུན་ཏ་ཤི་ཧ་བུ་ལ་གུ་ཤ། ཏི་ཤི་ཏ་ས་ཅིག་ལ་ཀ་སང་ཧན་བུ་ལ་ཅི་སི་མ་ཕ། ཨ་མ་ཤ་ས་ནེ་སུ་ཏི་ནི་ནར་པ་ཏི་ཙ་མ་རི་དེ་གུ་དུ་རང་གོ། ནི་ཅེ་ཁུན་རི་དེ་ཤི་ཏང་གོ། ཅི་ཤི་ཁ་ཏི་ཤུ་ཅན་རི་ཧ་ཏི་མ་ཤི་སི་ཤི་ཧ་ཅན་ཅིག་ཏ་ཕ་གུ་ཤ། ཅི་ཧ་ཏི་ནེ་སུ་ཏི་ནི་ཁུ་ཤི་གུ་ར་ཏི་ན། ཁུ་ཤི་ག་ར་ག་ཤི་ཏ་གུ་ཅིག་ཏ་ཕ་གུ་ཤ། ཆི་སི་སྟ་ཙི་ར་ཆི་སི་ཡུ་གུ་ནི་ཆུན་ཏ་ཤི་ཧ། ཆེ་ཏ་རང་ཆི་སི་སྟ་ཙི་ནི་འུ་ཏ་ག་ཅི་ཆི་སི་ལོང་ཧན་ཡི་ཧ་གུ་ཁུ་ཤི་ཅིག་ཕ་གུ་ཤ། ཆེ་མུ་ལ་ནི་ཁུན་ཏན་ལི་རུ་ཧ་ན་ལ་ག་གི་ས་ཕ་ཅན་ཅིག་ལོ་ན་ཏ་རང་ལུ་ས་བ། ལི་རུ་ནར་ཅིག་ཏི་ཁིང་ག་གོ་རང་སམ་པ་ཤ་ཀ་ཅ། པོ་ནི་ཀ་ནི་ཀ་ཅ་ག་ཏི་ཧ་ན་ལ་ཏི་ཁི་ལེ་བ། བུ་ཏ་ཁི་ཆང་ལ། པ་ཧ་ལ་མི་ཏེ་ཀུན་ལེ་ལི་རུ་ནར་ནོ་སྟེ་ཧན་ཅིག་ཁི་ཏ་ཧ་ན་གུ་ཐ་ཏ་ཆུ་བ་ར། ཅི་ཏ་ག་ས་མ་ཏི་ཧ་ན་གུ་ཐ་ཏ་མ་ཏ་བ། ཅི་ཕ་གུ་ནོ་ལོ་ན་སེ་ཡ་གུ་ནོ་ཡེ་ལོ་ན། ལི་རུ་གུ་ར་ནར་ལ་ནི་ཀ་ཧ་བ་ལང་ཆུ་ལ་གུ་འུ་ཆ་ར་སྟེ་ཧན་རི་ཏེ་ལེ་སན་སྟེ་ཧན་ཧ་ན་ལ་ཅི་ཧྥ་ལ་ལ། ཏ་ས་ཅི་ཁུན་ཏན་ཏ་ཏ་ན། ཁུན་ཏན་ཏ་ས་ཏི་ཧ་ན་ལ་གུ་ཐ་ཏ་ལུ་ས་བ། ནི་ཅེ་ཁུན་ནི་ལི་རུ་ནི་ཨ་མ་ནི་ཧ་ས་ཐུ་ར་ཅི་བུ་ཧ་ས་ཏེ་ལ་སུ་ཅིན་ཏ་ཡིན་ན། ནི་ཨ་མ་ཤི་ཏེ་ལ་ན་ཏ་རང་ཧ་ན་ཡི་ཤི་ཐུ་ཤི་གོ།